Va ora in onda Casa Stipancich. E cos'è sta roba? E bon, va ben, ah. Basta che cominci, però. Ah, no xe finì ancora? E alora? Oh, eccoci rivati a casa, Brian. Ma cosa, non ti sei mica stancato a fare tutta la strada, no? Ah, bon, così me piasi. Eccoci, siete arrivati, sì? Oh, Brian, come c'è? Ah, beh, mi par che non pol andar meglio proprio. E cosa, adesso sei più grande, ah, Brian? Eh sì, è vero, venerdì era la tua festa. Eh sì, hai fatto gli anni venerdì, e così adesso sei più grando. Sei contento? Ecco, questa proprio come risposta non me l'aspettavo. Bon, dai, cosa vuoi? Allora, Brian, hai festeggiato, sì, nel fine settimana? Hai ciapato tanti regali? Ma no. Ma sì, dai, sicuro, con tutti i festini di qua, di là. Ah, beh. Cosa hai ciapato come regalo? Qualche pupoto, autini, zogatoli, così? Ah, sì, beh, o cosa, roba di vestire o per scola? No, un iPad. Ah, Marisa, cosa, senpre quel? Ah, no go idea, par de sì, ma boh. Ah, boh. Ma a te ti piace tanto, no, questi trapolecci? Marisa, scusa un atimo, vien un salto de là. Sì, Ciano, rivo. Dime, cosa xe? Scusa, ma cosa te ga dito che ghe piasi al picio? Beh, ma no te vedi, scusa, xe senpre là con quel afar, tute ste robe moderne ghe piasi. Sì, go capì, ma come te ga dito? I trapo come? I trapolecci, Ciano. Sì, ma cosa saria sta roba? Xe i trapolezi, solo per talian. Ah, e come se disi trapolezi? Trapolecci? Eh sì, ah, no te pol miga dir trapolezi se te parli in lingua. Ah, bon, ah, ti te ga fato scole. Sì, dai, tornemo de là. Sì, sì, bon. Eccoci, Brian, scusa, sai. Sì, scusa, e bon, allora potessimo anche magnare, no? Ah, sì, beh, se volete. Ah, sì, sì, io sicuro, mi bulica tutto. Ah, bon. Brian, non so, se non vuole mettersi di là coi suoi trapolecci, giusto, Marisa? Sì, bravo, Ciano. Beh, ma dai, andiamo a magnare, che ho fatto una bella fritaglia coi sparigi. Ah, che bona! Ma so che a te ti piace, ma Brian, a te ti piace i sparigi? Sono quelli selvadighi, sai? Vardi, no, xe za in cusina che el magna. Za finido? E come? Ma mi volevo andar avanti, scusa. Ah, xe bona. Ciò, che gaverò fato anche scole, ma no capiso ste robe.